สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบ มื้อนี้เจ๊ตาจะวางแนวทางเป็นของมื้อแลงเด้อค่ะพี่น้อง ประกาศเด้อพี่น้อง พี่น้องป้องปายทุกคน ลาวออกทุกมื้อเนาะ ลาวออกทุกมื้อ จะรวมเซียนค่ะ ต่อไปนี้ต้องรวมเซียนเนาะ แยกเป็นหลายๆ คลิปก็บ่ได้พี่น้อง มันอาจจะลงบ่ทัน แล้วก็ถ้าเห็น เห็นเบอร์โทรเนาะพี่น้อง ถ้าเห็นเบอร์โทรของเจ๊ตาอยู่ในคลิป ไผอยากเข้ากลุ่ม เพราะว่าถ้าเซียนเพิ่นให้มาบ่ทันเจ๊ตาก็บ่ได้ลง แล้วก็จะไปลงทางกลุ่ม วางทางกลุ่มให้เด้อค่ะ เจ๊ตาจะไปวางทางกลุ่มให้ เดี๋ยวนี้คลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง รวมเซียน รวมแปดเซียนเนาะ ของเพิ่นเข้าไป เลขล็อคกิ๊กค่ะ มีล็อคกิ๊กเข้าไป แล้วก็มีแต้วน้อยเนาะค่ะ แต้วน้อยก็เข้า แล้วก็เซียนซุ่มค่ะ แล้วก็มีภูผาพาปัง มีภูผาพาปัง จะมีเซียนหนุ่ม เนาะค่ะ แนวทางพ่อเก่ง ไทยมักหวยค่ะ แล้วก็ลุงทรง แปดเซียนดังเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจ๊ตาก็จะให้เบิ่งแต่ละเซียนเนาะ รวมเซียนค่ะ ออกทุกมื้อ คันซั่นก็จะลงบ่ทันเนาะพี่น้อง ต้อง รวมเซียนเนาะ เข้าใจเนาะค่ะ เอฟซีทุกท่านเนาะ เจ๊ตาต้องรวมเซียนให้ รวมเซียนไปพร้อมกัน จะยาวแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง คลิปก็อาจจะยาวแหน่จักหน่อย เพราะว่ามามีซุมื้อเดี๋ยวนี้ ลงมาทุกมื้อเนาะ มาทุกวัน อาจจะลงบ่ทัน เห็นเบอร์โทรอยู่กับคลิปใดของเจ๊ตาเด้อพี่น้อง ก็แอดเข้าไปทางไลน์ เจ๊ตาจะได้ดึงเข้ากลุ่ม เพราะเจ๊ตาจะไปวางทางกลุ่มนี่แหละค่ะ วางทางกลุ่ม เข้าไปกลุ่มเลยค่ะ เห็นเบอร์โทร มาเบิ่งของเซียนซุ่มก่อนเนาะค่ะ ของเซียนซุ่มค่ะพี่น้อง ของเซียนซุ่มเพิ่นเข้าไป วันที่ 1 ค่ะ เซียนซุ่ม เพิ่นเข้าไป 01 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาออก 810 สามตัวบน ล่าง 68 ของเพิ่นเข้าไปเทิงตัววิ่งตัวเจาะเทิงสองตัวเด้อพี่น้อง เทิง 0 เทิง 1 เนาะ กอดข้อกันมา เซียนซุ่มค่ะ สองงวดเจ๊ตาให้เบิ่ง จะรวมเซียนดังเลยค่ะ คลิปนี้เนาะ ต่อไปก็จะได้รวมเซียน เพราะว่าจะลงให้เอฟซีบ่ทัน ค่ะ ลงบ่ทัน เซียนซุ่มค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งรูด เพิ่นให้มา 3 กับ 4 สามตัวสี่หางค่ะ 34 35 45 46 ค่ะ เบิ้ล 33 44 สามตัวค่ะ สามหาง 234 334 45 6 ค่ะ วิ่งรูดค่ะ 3 กับ 4 สองตัวเน้นสองหางค่ะ 34 กับ 46 สามตัวเน้นสามหางค่ะ 334 แล้วก็ 456 ค่ะ 456 เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเซียนซุ่มเนาะค่ะ แคปหน้าจอ แล้วเรามาไปต่อเป็นของใครเนาะค่ะ ไป เป็นของใคร ของแต้วน้อยค่ะพี่น้อง เอฟซีแต้วน้อยเนาะค่ะ ไผได้ไผตามแต้วน้อยบ่เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่มหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แต้วน้อยค่ะ ของเพิ่นก็เข้าไป 01 วิ่งรูดก็เข้าตัว 1 เนาะค่ะ 810 สามตัวบน 68 ล่าง แต้วน้อย ไผได้ไผหมานก็ดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจด้วย แต้วน้อย วิ่งรูด ยังบ่ทันหลุดพี่น้องมาอยู่ ไผได้ดีใจนำเด้อค่ะ มาไปต่อมื้อแลง วันที่ 2 เนาะค่ะ 2 เมษา ไผไปกับแต้วน้อย แคปหน้าจอค่ะ แต้วน้อยค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มา 3 กับ 7 กับ 1 ค่ะ สองตัวสี่หางค่ะ 37 17 13 87 สามตัวสองหางค่ะ 373 371 เพิ่นเน้นเด่นท่อกันหมดเด้อค่ะ แต้วน้อย เท่ากันเนาะค่ะ 371 แล้วก็ 37 17 31 87 เน้นท่อกันหมดค่ะ ของแต้วน้อยเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับแต้วน้อย กราบขอบบุญขอบคุณแต้วน้อยหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อมาเลขล็อคกิ๊กค่ะพี่น้อง เลขล็อคกิ๊ก เลขล็อคกิ๊ก วันที่ 1 ที่ผ่านมาของเพิ่น สองตัวเข้าไปตรงๆ เต็มๆ เลยพี่น้อง วิ่ง 1 10 บนเนาะ 810 สามตัวบน 68 ล่าง เลขล็อคกิ๊กสาวน้อยหน้ามนคนน่ารัก สาวน้อยหน้ามนคนขยัน เข้ามาแล้วพี่น้อง ไผได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ สองงวดเจ๊ตาให้เบิ่ง เลขล็อคกิ๊กสาวน้อยหน้ามนคนน่ารัก มาไปต่อมื้อแลงค่ะพี่น้อง แก้มือใหม่ ไวเนาะ ออกทุกมื้อ ออกทุกมื้อต่อไปนี่เนาะพี่น้อง ออกทุกวันเว้นเสาร์อาทิตย์ เลขล็อคกิ๊กค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้ 4 ค่ะ งวดนี้ มื้อแลงให้ 4 สองตัวสี่หางค่ะ 45 43 47 40 เบิ้ล 44 ค่ะ สามตัวสองหาง 345 440 ค่ะ วิ่งรูดเด้อพี่น้อง สายวิ่งสายรูด เลขล็อคกิ๊ก เน้นในสามหางเด้อค่ะ 45 กับ 43 40 สามตัวเน้นสองหางค่ะ 345 440 ใครจะไปต่อกับเลขล็อคกิ๊ก แคปหน้าจอ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ เราไปต่อเนาะค่ะ แคปหน้าจอ เราไปต่อ ของลุงทรงค่ะ ของลุงทรง ลุงทรงวิ่งรูดเพิ่นเข้าไปอยู่เด้อค่ะ เข้าไปอยู่ลุงทรง เข้าไป 8 8 บน 8 ล่างเด้อค่ะ สายวิ่งสายรูดของลุงทรง มาติดตามมื้อแลง แก้มือใหม่เนาะค่ะ แนวทางใหม่เพิ่นให้มาแล้ว ไปกับลุงทรงมื้อแลงเนาะ เอา ลืมเบิ่งประวัติเพิ่น เจ๊ตาก็ได้ จะไปไวโพด บ่เป็นหยังค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย ก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงทรงหลายๆ ค่ะ ที่เพิ่นให้แนวทางมาวางทางช่องอยู่เป็นประจำเนาะ ด้วยดีเสมอมา กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ลุงทรงค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 6 กับ 7 สองตัวเด้อค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ สองตัวบนล่าง สองตัวหกหางค่ะ 36 64 68 67 74 505 สามตัวสามหาง 736 767 764 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นค่ะ เด่นท่อกัน สองตัวเน้นสี่หาง 36 กับ 46 67 74 ค่ะ สามตัวเน้นถึงสามหางเด้อค่ะ 736 767 764 ค่ะ ของลุงทรงค่ะ เอฟซีลุงทรง แคปหน้าจอ เราไปต่อมื้อแลงพี่น้อง แก้มือใหม่กับลุงทรงเนาะ เราไปต่อกับเพิ่นมื้อแลง แคปหน้าจอ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ รวมเซียนเนาะค่ะ ต่อไปนี้จะได้รวมเซียนคือเจ๊ตาเกริ่นๆ บอกไปละค่ะ เพราะว่าจะลงให้บ่ทัน บางคนเพิ่นอาจจะมาซ้า มันหลาย เราจะบ่ทันเนาะพี่น้อง ต้องรวมเซียน แล้วก็เข้ากลุ่ม เจ๊ตาจะวางในกลุ่มอยู่แล้ว เน็ตเจ๊ตาก็ซ้าๆ เด้อพี่น้อง ไปวางเด้อ เพิ่นขอมา อัดไว้แล้ว กว่าจะโหลดแล้ว เน็ตก็ซ้าค่ะ เน็ตก็ซ้า ขออภัยหลายๆ ก็จะพยายามลงให้หมดละค่ะ ไปลงทางกลุ่มนำ เว้าเผื่อไว้ ถ้ามื้อใดเพิ่นมาซ้าเนาะ ถ้าเจ๊ตาลงคลิปให้บ่ทัน ก็จะไปวางทางกลุ่มเด้อค่ะ หลายๆ เซียนที่อยู่ในช่องเจ๊ตานี่ล่ะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะพี่น้อง เห็นเบอร์โทรก็เข้าไปค่ะ แต่ทางกลุ่มเจ๊ตาจะดึงเข้ากลุ่มเนาะค่ะ ดึงเข้ากลุ่มฟรี จะได้บ่ได้ถ่าคลิปยากเนาะพี่น้อง คลิปก็โหลดซ้าเนาะ ช่วงนี้เน็ตเจ๊ตาซ้าค่ะ ซ้าอยู่ เอา ไทมักหวยค่ะ ลาวพัฒนาออก 810 วันที่ 1 ที่ผ่านมา 68 ไทมักหวยหลุดไปค่ะพี่น้อง ไทมักหวยหลุดไปแล้ว ขอโทษขออภัย เข้าตัวเดียว วิ่งรูด งวดเดียวเด้อพี่น้อง หลุดแล้วหลุดเลย กราบขอโทษขออภัยแทนไทมักหวยเนาะค่ะ ที่แนวทางของเพิ่นบ่เข้าบ่เดินเนาะ กราบขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ขออภัยหลายๆ ไทมักหวยค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มา 2 กับ 6 สองตัวสี่หางค่ะ 29 28 65 64 เบิ้ล 22 66 สามตัวค่ะ 264 629 665 ค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 6 ค่ะ สองตัว 29 กับ 64 สามตัวค่ะ เน้นหางเดียว 264 เอา แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับไทมักหวยค่ะพี่น้อง มาต่อไป ต่อไปค่ะ แนวทางพวกเก่ง กราบขอโทษขออภัย แนวทางพวกเก่งก็หลุดไปเนาะพี่น้อง หลุดไป สองตัว วิ่งเข้าไปตัวหนึ่งค่ะ ลาวพัฒนาออก 1810 สามตัวบน 68 ล่าง สี่ตัว สองตัวบ่เข้าเนาะพี่น้อง สี่หาง ยังบ่ทันหลุดค่ะ แนวทางพวกเก่งสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดยังบ่ทันหลุด มาไปต่อแจมื้อใหม่มื้อแลง แจมื้อแลงพี่น้อง แนวทางพวกเก่งลาวพัฒนา วิ่งรูด 6 กับ 3 ค่ะ 2 ตัว 2 ตัวสี่หาง 63 62 31 32 เบิ้ลค่ะ 66 33 3 ตัวสามหางค่ะ 362 631 332 วิ่งรูดค่ะ 6 กับ 3 2 ตัวค่ะ เน้น 63 กับ 31 3 ตัวเน้น 631 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ แนวทางพวกเก่งเนาะพี่น้อง แนวทางพวกเก่ง ไผจะไปต่อกับแคปหน้าจอไว้เนาะ แคปหน้าจอไว้ คลิปนี้คลิปรวมเซียนเนาะพี่น้อง เป็นมื้อแรกที่จะออกต่อกันเลย ต่อมื้อแลงอีก ออกมื้อคืนนี้ต่อมื้อแลงเนาะพี่น้อง เจ๊ตาเลยมารวมเซียน บ่รวมบ่ได้ค่ะ บ่รวมบ่ได้ ลงให้เพิ่นบ่ทัน ต้องรวมแล้วก็มา ค่าเน็ตซ้าพร้อมเนาะพี่น้อง เข้าใจเจ๊ตาเนาะค่ะ เซียนหนุ่มค่ะ ลาวพัฒนาที่ผ่านมา 810 3 ตัวบน 68 ล่าง ขอโทษขออภัย เซียนหนุ่มหลุดไปค่ะ หลุดไป 2 งวด 2 ตัว ตัวหนึ่งมา 2 ตัวมา หนึ่งตัวมางวดหนึ่งค่ะ เซียนหนุ่มลาวพัฒนา วิ่งรูดค่ะ เพิ่นให้ 5 กับ 6 5 กับ 6 2 ตัวสี่หางค่ะ 58 51 69 60 เบิ้ลค่ะ 55 กับ 66 3 ตัวค่ะ 051 058 069 เนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันเด้อค่ะ 5 กับ 6 2 ตัวเน้น 58 กับ 69 ค่ะ 3 ตัวเน้น 058 069 ค่ะ เอาแคปหน้าจอ ไผจะไป ต่อกับเซียนหนุ่มเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ลุ้นมื้อแลงพี่น้อง แจมื้อใหม่เนาะ เดี๋ยวนี้ออกจันทร์ถึงศุกร์เนาะค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ เอาต่อมาภูผาพาปังค่ะพี่น้อง ภูผาพาปัง ของเพิ่นเป็นจังใด มื้อคืนที่ผ่านมาเข้าตัววิ่งรูดตัวหนึ่งเนาะ ภูผาพาปัง แนวทางใหม่มื้อแลงแจมื้อใหม่ค่ะ ภูผาพาปัง ลาวพัฒนาออกวันที่ 1 810 ค่ะ 3 ตัวบน 68 ล่าง ของเพิ่นเข้าไป 0 ตัวหนึ่งอยู่ค่ะ 2 ตัวหลุดไป ขอโทษขออภัยเนาะ หลุดไป เจ๊ตาเป็นกำลังใจให้คือเก่า ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเดินอยู่ค่ะ ภูผาพาปัง ยังมาทั้งสองงวดเนาะค่ะ ยังมาทั้งสองงวด ภูผาพาปัง ภูผาพาปัง ลาวพัฒนา วิ่งรูดค่ะ 8 แล้วก็ 0 แล้วก็ 3 80 30 83 93 ห้าหางเด้อพี่น้อง 98 3 ตัวสองหาง 803 398 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกะเตรียมแคป เด่น 8 กับ 3 ค่ะ เน้น 30 กับ 93 3 ตัวเน้นทั้งสองหางเด้อค่ะ 803 398 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเพิ่น ภูผาพาปังเนาะค่ะ คลิปรวมเซียนเนาะค่ะ เป็นคลิปแรก มื้อแรกที่ต่อลาวมื้อแลง สองทุ่มครึ่ง เนาะพี่น้อง แจมื้อใหม่กัน เจ๊ตากะเอาจัดแบบ หลายเซียนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เทิงเน็ตซ้าคือว่าล่ะ แล้วก็เทิงถ้าเพิ่นเอามาซ้า มาบ่ทันเนาะ มื้อแลงออกอีก เขียนล่ะค่ะ จัดไว้ เอฟซีย่านปล่อยนำบ่ทันเนาะ ก็จะ อาจจะปล่อยคลิปก็อาจจะซ้า แล้วก็ซ้า เนาะพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ขออภัยหลายๆ แล้วถ้าบ่ทันก็คือเข้ากลุ่มแล้วค่ะพี่น้อง เห็นเบอร์โทรคลิปใดก็เข้าไปเลย เจ๊ตาจะวางทางกลุ่มเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณภูผาพาปังนำเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ ตา แล้วก็คลิปนี้ขอให้โชคดีมื้อแลงกันทุกคนค่ะ มักเซียนใดจัดไป หลายๆ เซียนเนาะพี่น้อง รวมเซียนเนาะ หลายเซียนอยู่ พิจารณาเอา ขอให้โชคดีกันทุกคน มื้อแลง สองทุ่มครึ่ง มื้อนี้ขอให้มีความสุขค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสขอปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ